Asfsr ad n tmlsa taqburt li f tbidd tamsmunt n ufulki n timɣarin n Tfrawt, tga yat tmlda i ugdud ma ɣ iẓra timlsa tiqburin n imaziɣn n tsga n Sus li gutn d li nnaḥyar d tsgiwin yaḍnin. Ɣwad lɛarḍ lazya ad li nskr n lazya susiya, yaɛni timlsitin tiqdimin n Sus. Lhadaf gis nra ad nɛawd liḥya n tmlsitin ad, liannahu saraḥa gant kra n tmlsitin li staḥqqanin ad bdda bqant. Tqriban hati nskr kullu win tmizar, win Tfrawt, win Idaw Smlal, Idaw Knsus, win Aqqa, win Wactuk, yaɛni nḥawl a kullu nskr tqriban win tmizar n iclḥin n Sus. Timlsit ad li lsiḥ ar tmtal tislit n Unzi. Awwl mrra d tḥla bzzayd, tucka yid f cckl. Bimɛna tḥla, tfulki, tɛjb iyi bahra. Iẓḍar Iḥya Id Lmumn li igan yan uɛrrim zɣ Tiznit ad iskcm rrcumat ḥlanin f waddal niɣ tamlḥaft li lsant tiwtmin n tsga yad, iɣ tid iruri kcma tɣnnant d lqfṭan amɣribi. Ad ur ka nɣama ḥ mmas n waddal, ḥ mmas uḥbud usmmut d ḥ mmas nɣan. Nra ad asn nini mas illa ljadid rad tnna ljadid ktacfna asmit aylli illan. Walakin rad awn nini ḥ mmas d mn addal aḥ nṭalq, nufa yan lɛadad lmasayil yaḍnin nskr tnt. Zud addal ɣilad iẓḍar a ig lqfṭan, iẓḍar a ig lkswa, yaɛni ay ḥaja inna t bnadm ḥugayin s tga ɛṣriya. A tin nsfuɣ tid ḥ mmas n ɣid atin mid nra ad zrin kulci. On m'a demandé de participer et j'ai dit oui. C'est comme ça, j'aime ça. Je me sens très berbère. Ar ittɣama zun d asfsr ad wad iḥlan li immalan ma s umẓn imaziɣn ɣ lɛwayd timyurin n tiqburin.